Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Кам шур но Буй шуръёс вамен выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини вуоно ар пумын. Нош проектэн чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв лэсьтӥськон ужъёслэн мынэменызы тодматскиз. Буй шур вамен выжлэн ньыль пыкет юбоос пӧлысь куинез пуктэмын ни. Ужъёс азьланьтӥсько. Выжлэн кузьдалаез 220 метр луоз. Буй но Кам шур сяна, лэсьтӥськисьёслы Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтоно луоз. Али татын 350 адями тырше. Ужъёс уен-нуналэн мыно. Кам шур вамен ваньзэ 10 инъет луись пыкетъёс пуктоно, али ньылез сылэ. Ӧнерчиос чорыгъёслэн мызь лэзён вакытсылэсь быремзэ возьмало. Инвожо шорысен мукетъёссэ пыкет юбоосты пуктон борды басьтӥськозы. Тодады вайтом, лэсьтӥськон ужъёс кутскизы миым сӥзьыл. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Кеч вордӥсьёслы юрттэт луоз. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Каракулино ёросысь кеч вордонъя Русич гурт предприятие вуылӥз. Ужзылы умой дунъет сётӥз но юрттыны оскытӥз. Каракулино ёросын кеч вордыны кутскизы 2011-тӥ арын азьвыл парсь вордон фермаын. Нырысь возёс аслаз кужыменыз кык корпусъёсты тупатъяз, выльдӥз, кечъёс басьтӥз. Кӧня ке ар куспын пудолэн лыдыз 10 сюрслэсь уно луиз ни, но татын производствозэс паськытатон мылкыдын уло. Со понна мумы кечъёслэсь лыдзэс йылэтоно, кеч пи ваёнъя нимысьтыз ёзэт пуктоно. Кулэ на эшшо одӥг корпус со понна. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь кеч вордӥсьёслэн ужзылы умой дунъет сётӥз но оскытӥз: юрттэт луоз. Тулыс бусы ужъёс йылпумъяськон пала матэкто. Туннэ 80 процентлэсь ятырез картошка, 70 процент палаез бакча сиёнъёс мерттэмын. Кукуруза 23 сюрс 600 гектар, трос аръем турынъёс 71 сюрс гектар пала киземын. Валэсъёс сярысь ке верано, туннэ тросаз ёросъёсын тысё но пуртэсо культураоссэс кизьыса быдтӥзы ни. Матысь нуналъёсы соослэн лыдзы эшшо но йылоз. Бадӟымесь ӝеганъёс Камбарка ёросын гинэ. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, отын туннэ ог 40 процентэз гинэ ю тысь кидысы муэз огемын. Етӥн кизён ужъёс но матысь нуналъёсы йылаз-пумаз вуттэмын луозы. Туннэ элькунысь усто инвестор но усто экспортёр вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Та нуналъёсы элькун кивалтӥсьёс верамъя, мим инвестициос 12 процентлы йылӥзы. Со Удмуртиысь огазеяськонъёслэн тыршеменызы. Лыдпус умой, но вань на кытчы азинскыны, пусйизы кивалтӥсьёс. Данъет басьтӥсьёс пӧлын Комос Групп холдинглэн бурдулаз ужась Милком огазеяськон. Соос мим 500 миллион манет пала уксё предприятиосы ыстӥзы. Коньдон уже кутӥське нырысь ик вузъёслэсь ӟечлыксэс ӝутон, сое кема дыр ӵоже возён, Удмуртиын поттэм вузъёсты быдэс Россиысь лавкаосы вуттонлы. Ужрад улсын Глазов молоко предприятиын пӧрдӥсь кузятэм поттонъя выль линия усьтэмын. Кезысь заводын небыт сыр лэсьтонъя цех ужаны кутскиз. Выль цех. Сарапул молоко предприятиын логистикая бадӟым центр ужаны кутскиз. Выль технологиос уже кутэмын озьы ик Ижмолоко огазеяськонын но. Гужем Сочие но Анапае Ижкарысь самолётэн лобаны луоз. Кӧня ке нуналлы зарезь доры лобаны луоз куарусён толэзь пумозь. Нырысетӥосыз авиарейсъёс инвожолэн кутсконаз ик чакламын ини. Ижкарысь Анапае самолёт лобӟылоз арнялы быдэ вордӥськонэ, нош берытскоз удмурт арняе. Сочие лобыны луоз озьы ик арнялы быдэ, пуксён нуналъёсы, бертыны кӧснуналъёсы. Удмуртия азьвыл дыръя ик улыны быгатоз. Россиысь промышленностья но вузкаронъя министерство 2010-тӥ арын кулэстэм час зонаез берыктон ласянь ӵектонъёс дасяз. Отчы Удмуртия сяна Россиысь 12 улосъёс пырозы на: Башкортостан, Татарстан, Марий Эл, Коми, Пермь шаер но мукет. Табере улосвыл кивалтӥсьёс интыысь калыклэсь дэмланъёссэ лыдэ басьтыса ӵектонъёс дасяны кулэ. Тодады вайтом, Удмуртия Москва дыръя улыны кутскиз 2010-тӥ арысен, соку Россия президентлэн Дмитрий Медведевлэн кичӧлтэмезъя. Нырысь со выльдӥськонлы дурбасьтӥсьёс трос ке вал, дыр ортчемъя югдур мукет пала берытскиз. Кылем толалтэ интернетын ортчытэм юалляськон возьматӥз: али дыр тросэзлы уг тупа. Кылсярысь, калык ӝожтӥське вазь югытамлы, нош ӝытазе вазь пеймытамлы. «Малпанлэн шыпыртэмез» — тазьы нимаське егит кылбурчилэн Екатерина Васильевалэн кылбур бичетэз. Выль книгаен тодматскон ортчиз Удмурт Элькунысь йӧскалык лыдӟон юртын. Маин сюлме пыӵало егит кылбурчилэн ужъёсыз, тодӥз Любовь Волкова. Егит кылбурчиос нош ик асьсэды возьматыны тыршо. Тани Екатерина Васильева но бере уг кыльы. Лулчеберетлы сӥзем аре со аслэсьтыз кыкетӥ кылбур бичетсэ поттӥз. Книгалэн презентациез лыктӥзы егитъёс но, арлыдоос но. Солэн соин ик нырысь ик кылбуръёсыз ласянь висъясько, соин со естественной удмурт кылыз. Со удмурт кылын гожъяське, удмурт кылын малпаське, соин ик солэн уже нырысетӥ вамышъёсыз сыӵе. Али дыре книга поттыны капчи ик ӧвӧл, шуо ӧнерчиос, тужгес но секыт коньдон пумысен. Озьыен, туала гожъяськисьёс асьсэды йырситӥзы ӝуто кадь. Книга поттон понна тросгес коньдон лэсьтыны тыршо. Озьы ик Катерина сярысь но вераны луэ. Со ас вылаз басьтэ бадӟым просветительской уж шуысал мон, малы ке шуоно, со ведь нокин уг косы озьы лэсьтыны, со аслаз сюлэмызъя, сюлэм косэмезъя, кылбурчи, проза гожъясь, книга поттэ. Вот озьы ик каро вал нырысь удмурт просветительёс: Иван Михеев, Иван Яковлев, Михаил Ильин. Катя пичи классъёсысен ик «Ӟечбур» но мукет газетъёсын печатласькыны кутскемын. Эшъёсыз верамъя, солэн али но ручкаез котьку сьӧраз. Жаляса верано, ваньмыз устолыко пиналъёс солэн пыдтӥтыз уг кошко, куд-огезлэн мылкыдыз быре, яке трос мукет ужъёсыз кылдо. Кин тодэ, оло, берытскоз на со поэзие, оло, уз берытскы но, ми тыршиськомы тӥни со вакытэз кутыны. И мон малпасько, будӥсь пиналъёс быдэ вуыса, мӧйымыса, сое мукет сямен учкозы. Книга поттон со капчи уж ӧвӧл, ваньмыз отчы уг но дӥсьто. Вот Катялэн дӥсьтонэз бадӟым, и мон малпасько, со веросъёсын но книгазэ поттоз дыр али. Вань лыктэм куноос Катялэсь дӥсьтонзэ, шара верамзэ, лул пушсэ усьтыны тыршемзэ пусъё, сое Алла Кузнецоваен ӵошатыса. Соин, дыр, егит нылаш котьку шумпотыса азьлане учке. Актриса мон, бӧрдоно ке, калык азьын серекъясько, серекъяно ке, бӧрдӥсько, берлозэ малпаса кайгырисько, собере сюлэмме буйгатӥсько. Эх, малы бен мон юнме бӧрдӥсько, кин понна шумпотыса серекъясько? Оло, мон актриса? Но мон туж шумпотӥсько, книгаос поттыны быгатӥсько шуса, мылкыды соиз понна вань. Соин ик туж тыршисько книгаос понна. Куинетӥзэ малпасько, 30 аресылы поттоно, юбилейлы, таиз 25-лы потӥз бере. Мон малпасько, проза удысэз огазе люкаса, ӵош карыны, прозаен но, поэзиен но, малпасько, зӧкгес карыны со книгаез. Вераны луоз, удмурт литературае выль кылбурчи лыктӥз шуыса. Солэн аслаз мылкыдыз но туала литература сярысь малпанъёсыз. Озьыен, удмурт кылбурчиос пӧлын эшшо одӥгез кизили пиштӥз. Любовь Волкова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӝытазе. Нуналды мед удалтоз, ӟеч луэ.